Heit is Samstag. Wer von eich hat e Video gemacht? Ich würde ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich hab mir so wehgetan beim Gitarrespielen. Ich mach heut gar nix mehr. Guckt mal, aua. Okay, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Das ist ja tatsächlich unheimlich hier. Mann, Mann, Mann. Kee Sau im Proberaum. Ist schon wieder e Woch rum und irgendwie hämmer schon wieder keinen Spaß gehabt im Proberaum. Irgendwie fehlt mir's und ich glaub, euch fehlt's auch ein bissel. Aber um das Ganze bissel aufzulockern, heut das Proberaum-Video. Mir wollten ja mal wieder ein Video aus dem Proberaum machen, hämmer schon lange nimmer gehabt. Hat mich tatsächlich heut der Steffen Borsell kontaktiert und der Bruder Z. Hallo, ihr zwei. Ich glaub, die gucken immer unsere Proberaum-Videos und die haben gesagt, Leut, ihr braucht einen Grund, warum ihr wieder im Proberaum sein könnt. Und deswegen haben sie uns ein paar Dinger geschenkt, um unseren schäne Proberaum wieder ein bissel ufzuhübschen. Guckt selbst. Die Pälzer Anweisung, wie man en Schorle macht, zeig ich euch mal. Guckt mal. Pälzer Schorle. Wie macht man en gescheite Pälzer Schorle? Also, ist ja kein Geheimnis. Vier Finger breit Wein. Hand um 90 Grad drehe. Und vier Finger Wasser natürlich. Ne? So machen wir also unseren Schorle. Damit ihr es natürlich wissen und Profis sind, missen wir einfach gucken, dass wir jetzt en schäne Platz für das schäne Plakat hier kriegen. Am beschte kleben mir das direkt zum Alex, weil das nämlich der Einzige ist, wo net weeß, wie man Schorle macht. Unsern Biertrinker. Hat's net ein schänes Plätzel gefunne? Extra für den Alex, dass er weeß in Zukunft, wie man Schorle macht. Und damit mir net vergessen, wann unser nächster Auftritt ist, hat der Steffen Borsell uns auch noch en Kalender geschenkt für den Proberaum. Da steht aber 2021 drauf. Ist alles ziemlich aktuell. Das Problem ist bloß, ich hoff, dass mir dieses Jahr noch Konzerte eintrage können. Das wäre so schad um den schäne Kalender. Da such ich jetzt auch ein schänes Plätzel. Genau richtig, beim Christoph an der Bassanlag. Und der Impfausweis kriegt der Harry. Schluckimpfe. Ah, ich seh, der macht's hier schon. Harry, da musch aber jetzt Gas gewwe. Und so en schäne Kühlschrank misst mer mal wieder e Nachricht hinterlosse. Oh. Für alle Fälle. Weinschorle. Seht ihr mal, unser Kühlschrank ist sogar leer. Naja, kommt wenigstens ein gescheiter Magnet dran. Ja, genau, und das Dubbeglas, das behalt ich. Weil ich lieb Dubbegläser, hab ich das schon erwähnt? Ja, eigentlich misst ich's wirklich dem Alex schenken. Er weeß nämlich wirklich net, wie man so en Schorle macht. Von daher misst ich eigentlich, naja, hopp. Einen ganze Kaschte kriegt. Von daher kriegt jeder eins von uns. Danke nochmal an dieser Stelle an Bruder Z und den Steffen Borsell. Dankeschön für eure Unterstützung. Da ist unser Proberaum jetzt mal wieder ein bissel aufgeräumt. Bis dann. Ciao. www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Und wenn mich einer frogt, wer den Proberaum verschönert hat, ich war's net.